Sijiu namai group nia, khatdi Men Society, ramba wibo khatdi, lenle mui ning khat le rigadi Tingwang niu thoidam khaibo gimlo sai, koi kachaliga, rao kenda riliu dini liu, aliu, ong tingkhai lu sai, kui chamdin ra, chamdin pao nai leng pon tingkhai ye. Thainai chun aliuniu phuicham khaibo Bible bamniu sai, Luke 2 gu 12, Piria raokhaibo, Jesu tu manabo, 12. Haisiniu naliu leng madan thiurabo-e, naliuniu ngenah situ phalem niu majiu lujiu, khuring kuangga majikhai bambo, daosune. John 3 gu 16. Palamra Tingwang niu kadihpiri haitu, haijiukha kungbo donniu pana, pumlibo situ pikhai bide, sichiujiu patu malum lumai hina, saimakjiu tingtheng karingbo don lurabo-e. Amen. Kawibo nchun. Kawibo nchun. Raiboga aliutu kadam papao Tingwang tudi jathon kiu-e. Aliu mathiu leng, tingmikpui kawibo lekhaibo ronna makjiu, tuhoi nchun pawan kawibo agibo wan-ga, patu thonra pagu karingbo chamkeng king chamlanra, aliu leng pawan pikhai lan kabibo, wahina gu pampao, Tingwang tudi jathon kiu-e. Khatdi niaboga iniu chakhuang thiujiu kabambo agu church pastor, pagu co-workers mai, aliu gu speaker thiu wangjiu kabambo aliu gu uza kaisibo, moderator thiukhai kabibo nthainai nchun gu achipui, wangjiu kabambo apui apiu mai, achi asingna mai, asai kariu mai, aliuniu thon kiujiu chakhuang thiujiu kabambo aliu Christmas committee mai, naliu mathiu rigadi, Tingwang niu thoidam pikhai sanbo thiu milo, kachiubo chun kawibo din madu khailanne. Chiu-e sai, i agu tacham haosu makhabo suangga, i kason majeng gasu Tingwang khuga nkha khengne. Ngamkam kamjiu bambo apiu Tingwang, nagu lungsa randejiu ga wilo. Nangniu nsuan pawan kawibo gasu, nen gasu chawan, chawan gasu tuhoi nchun pawan kawibo katang naga, Rapiu nabam nanahmai aliutu nangniu kaba khai bi-e, akhi khai bi-e. Maruipui siniu, panah tumtu, tingkai tansuboga, tingsasuboga, pakan hangga kaba khai kabibo kum, nanahmai aliutudi Rapiu nang lasao makjiu, nakan hangga aliutu kaba khai tan tan kabibo jeng gasu, apiu Tingwang natudi jathon kiu-e. Tuhoidi, nabam nanahmai aliu aruangjiu natu thon bamme Rapiu. Tuhoi wan-ga di, nagu karingbo chamkeng aliu makhem thiu ncham lanra aliu wanglanjiu bamme. Arawang na aliu ruangga wang bamme, katiubo si aliu chunwi bamme. Nacham naladkeng si aliu makhem thiu kiu sune. Aliu lungchun ga lumniabo si piha khailo. Aliu kuan, aliu mik, aliu lungchun si le khailo Rapiu. Thainai nchun, aliuniu wang aruangjiu kabambo si, Rapiu, aliu aruangjiu natu kathonbo hai, naracham kingbo hai wi-e chiujiu, aliu chunwi chunwijiu aliu ki malan wanglan ngamra, aliudungtu sibo gu pumtan si pikhailo, chiujiu Apiu Tingwang nakhuga paopad khai-e. Iniu kaden wangjiu kabambo agu preparation, agu message, kahaobo gasu kaloibo katang naga, nabam pui ira kasonbo mai Rapiu, nagu masanbo hiupuina niu atu chamcham khailo. Aliugu pating pawan katheng kadun, aliugu karingting pakhiangna si nabenga pipad khai-e. Tingwang Nahpiu, Jesu Khrista zan gasu kheng-e. Amen. Chiu-e sai, charao kinkhai kabibo pui tudi thonkiu-e, masan siakjiu agu alad gasu kin masan siakjiu kinkiu khai bi-e. Chalui thiukhai kabibo, lapiu, aliu papiu maigu phom, paliu tudi thonkiu-e, nda maidi thiumui thiukhai-e, nthainai nchun di thiumui thiukhai lan bi-e. Chabonmai namai, group nia niudi wangjiu, paliuniu paramba kawibo, paliu sibin malaijiu Tingwang tu thonjiu, haikumbo aliu mathiu papui papiu mai masuangga, paliugu jupao mai masuangga, wangjiu program tu palun kam madi khaijiu kam malum khai kabibo jeng gasu, paliu mathiu riga Tingwang gu agi-manaibo, thoidam si wangsanbo thiumilo chiubo si diachun kawibo dinpad khai lane. Chiujiu, aliu chabonmai, aliu si, wang kaginbo aliu generation gu, kachiang, pillar, aliugu karingting haisira, aliu wang kaginbo aliugu, chaken gu, chiangdi kadibo khatle, chiujiu, mai wa kasi mainiu kadinbo kum. Aliudi thainai, aliugu kamsi si mbai midu khe chiubo si ira dinkhai ni-e. Mai kasiamai, ainiu chalui thiujiu, maksai chalad dinjiu church tarap wang maga. Chalui thiukhai ni jujiu, chazanpiu wang makeng jujiu, pasaibo nai service lengdi khai kadiabo di ngao-e. Kasiamaira, ainiu tawang maga, maipuimai katang nadi, lapuina mai, maipuimai tanpemai, maipiumai nai makjiu, choreography kamkhaijiu, chalui thiukhaijiu, family, family, panao panah tumzang lukhanglu, family, family gu thiuya, chalui thiujiu, panah maidungdi chalui thiu, papiudi papuidi chalui thiujiu chiujiu, family, family gu thiujiu, Tingwang tu thonjiu, haikumbo pawan kawibo, haikumbo chakhuang changi kadi kadiboga, panao pakina panah mai jaojiu chalui kathiudi kengna tadao-e. Haikumbo phuikhaiboga, alung thiu sanbo, alungchun ga aleng wa kawibo katisan khai kaludi wajiu ga dao-e. Chiusai, aliu chara tu thon raleng mangam midu khe, maipao khangkhat iniu Ukhrul ga, uza kambambo wan-ga, tanpao, takum 80, then kamibo pao si pam missionary-e chiu-e, aliugu college ga wang lajiu, paniu chiujiu din-e pagu testimony pi-a. Paniu nde dinlo chiusai, naliu, namai chabonmai, wa tira, wa sisan lura, make midulo, pangam midulo chiu-e. Ndelo sai, i tuhoira, takum 80 nri lam mengjiu, ahiu kai hao mane, api thamsi, ka hao mane, chiubam tadi ira, Hindi lad kati-e, English lad kati-e, Manipuri lad kati-e, nde chiusai i English lad pamad ralo chiujiu, YouTube ma, Google kama, lelujiu i pawan kabambo wan-ga chiujiu, agu book bamme, agu pen bamme, i kati tan tan bamme, chaluidi i thiu pali-e chiujiu paniu din-e. Naliu namai chabonmaira, tuhoi takam naliu kam makjiulo, naliu leng pawan-e, i kumbo tanpao mai, ahiu kai kamibo, api thampua kamibo pao tang nadi, i tuhoi tang nadi chalui thiune, English lad din-e, Hindi lad din-e, maki lad din-e chiujiu i kam bamkhai-e. Naliu nakamjiu, mangamjiu maraojiu makejiu bamjiulo chiujiu sibo paoniu aliutu kasan-e. Sibo wan-ga i aleng luktao chang luktao-e. Wibo ntao kabambo maidi paliu leng luktao bamsune chiujiu maning-e. Mai khangkhat piu, waksibo piuniu din-e. Chabonmai kakengna gara, paliugu kam kasibo, chalui thiusi bamniu sui-e, nangniu mono kam si bamniu sui-e, mai khon tha kambo, mai tha kambo, maksai nangniu chalad din si bamniu sui-e, nangniu nagu ningting, paktam katambo nang kam si bamniu sui-e. Chiudi, chabonmai kakengna ga, paliugu kam kasibo si, paliu takhao ga khai luniu, paliugu charao bamga wangmi mai keng bamme chiujiu, wakasibo piuniu din-e. Maji ma, maji maklo. Haisi ira maji-e chiujiu lukhai-e sibo piu lad si. Nde kamlo sai, aliu chalui thiu kasimai di keng bamme, chalad din kasimai di keng bamme, wa katam katambo kam kasibo bamme. Chiudi aliu kam len ni tamibo, kam ni tamibo, sikumbo charaniu pi kakhaibo talent, charaniu pi kakhaibo talent dungsi, aliu tien thinpiu makjiu, aliu tien makjiu, aliu kasai kawan ga, aliu takhao ga khai luniu aliutu charao ga khai mi-e chiujiu din-e. Sisi ira maji-e chiujiu dinkhai ni-e thainai chun. Aliu chabonmai, i naliutu sa-e chiu makge, i naliutu kam makge chiu makge, i di aleng din bambo-e haisi. Aliu tadkhaibo bam chang naga, aliura, Bible ganiu dinbo kum, matai si, pahum ha mi-e sai, kadihga taliang khai liu taonijiu chamaidungniu thin mira, chiujiu taonijiu tad mira-e chiu-e. Chiudi matai si pahum kahumbo siniu, wibo malum ga, thaomi benkhai lujiu takamniu gom mi makjiu, sibo matai gu pahum kahumbo kumjiu, Tingwang kendi naliu humjiu tadjiu bamlo chiujiu Bible ga raokhai-e. Sikumjiu aliu, anam anaga wangsuboga, apui apiumai, ape apaomai, achi asingnamai, agu leader mai masuangga, aliuniu kam kasi kasibo lenra si pageng bamme chiusi ira thainai chun dinkhai ni-e. Paliu hagan taojiu kabambo si, agu leader mai hagan taojiu kabambo si, atu phui nijiu, atu ngao nijiu, paliura agunjiu bamme katiu si di dinkhai lan ni-e. Chiubo sai, aliu puipiumai di, agu iniu agu message haosu kam makhabo suangga, chalad khat I dinkhai lan ni-e. Dinra di I bui makge, chiuda di, maigu, ainiu tuhoi media, kadihpiriga internet wan-ga, 21st century, wa hina si, upgrade thiukhang mibo, wa hina si, kukhang kamibo wan-ga aliu lung mibo-e. Aliuniu internet ga ngao-e, TV ga ngao-e, my family, family thiujiu, chalui khang thiujiu, panah kina chalui thiujiu, panah maidungniu papui papiu mungga chaplujiu chalui thiujiu, haikumbo function kadih kadih ga kambo si, phuikhaijiu amatui di kiupad, amatui di kiubo wan katang nadi wang-e. Alungchun penjiujiu, chunwijiu, chunwibo gu matui di kiubo di bamme. Chiubo sai apui apiumai yo, haikumbo wan wangboga, nde kamjiulo, tanpe madi nai makge, tanpa madi nai makge, maipui namai, maipiu namai di nai makge, naliu nao tu mazanglu chalui thiukhailo, naliu namai tu mazanglu chalui thiukhailo. Haikumbo wan khai-e aliuniu tienrabo si. Haibo wan si ha mi-e sai, pangam pangam patien patien talan mi-e sai, aliu haikumbo aruang si daolan lula sune chiubo si di, ira aleng thiujiura dinkhai ni-e. Chiujiu, nthainai chun, aliu gu scripture puiniu di, masanjiu kinkiu khai di-e. Aliu gu scripture hai, agu topic niu nthainai chun, aliu leng ladpui hanggasu, aliu leng haichiujiu, kadin, scripture portion kinkhaibo puiniu kinmui kinkhai di-e. Chiubo sai, agu ladpui, nthainai chun gu agu ladpui hanggasu I chiujiu dinkiu khaine. Aliu gu ladpui niu I kinkiu khai lane. Maidin si lakbo, pagu kalen jengniu aliu Tingwang tu thonkhe chiujiu, aliu gu ladpui-e, main thiujiu haibo gu ladpui hangga, thainai chun di, agu paliuniu pipalanbo, aleng thiujiu prepare kamra kaden raleng pipalanbo topic niu-e sai. Thainai chun gu niu-e sai, Lessons from the Manger chiu-e. Luke padum 2 gu chalariang 12 ga chiujiu raokhai-e. Chiusai, aliuniu thainai chun, takum wang machang aliuniu, Jesu Khrista tu, khaoring kuangga, mana khai-e, papui Mary, panai papiu Joseph, chiujiu aliu, chara cham dinjiu, chiujiu aliu takum machang, chiujiu jiujiu bamme. Sibo kumjiu, thainai chun di, Tingwang ladkeng sira, kacharibo maidung khugara, dinjiu jiu bam tadi, phajiu jiu bam tadi, nkingjiu jiu bam tadi, Tingwang ladkeng charibo mai khugara, lepadjiu kinbo machang naga, lepadjiu phuibo wan machang naga, nkingbo wan machang naga, wa thak masa wakhara, paliu leng paokhai tan tan-e, chiu-e. Siji maji ma maji maklo. Ira aleng thiujiura maji-e, chiujiu din ni-e. Tingwang ladkeng charijiu, nking nijiu, agunjiu kabambo maidung khugara, namaidungniu kin bam tadi, kating maidungniu kin bam tadi, dinbo wan machang naga, kinbo wan machang naga, nalungchun alungchun ga kasanbo kumjiu, pawan machang naga kintao lanjiu, npao khai lanjiu bam tan tan-e. Haisi maji-e, chiubo si dinkhai ni-e. Chiu-e sai, aliu Christmas star chiujiu aliu kamdi kamme, masiangdi masiang-e, aliu thainai, dekamjiu aliu ky kamakga Christmas star haisi masianglo chiubo lad, chiubo gu ramba si dinkhai ni-e. Naliu si bamniu sui-e, naliu nkingtao tan tanjiu bamniu sui-e. Chiudi thainai chundi, I Christmas star gu paramba si dinkhai lane. Khangsia maira, nkingtao lu kamak maidi bam suma chiujiu maning-e. Chiujiu, aliu takum machang wangbo wan-ga, aliu ky kamakga, aliu ky kalungga maksai, mai city kadi kadibo gara Christmas singbang chiujiu somjiu, papon thiujiu, chagan mengdung khaijiu, maksai, nde ndelo ngao kawi kawibo decoration niu kamphui lujiu, papi ngangbo, singbang ngangboga Christmas star si khaikhai-e. Maksai, paliu ky kajiangga, paliu ky kasaiga, paliu ky kalungga Christmas star si masiang siang-e. Sijengniu kamra aliu masianglo chiu-e sai, Jesu Khrista tu mana wang karabo tingmik pui nai hai, chagan ariak kasimai chiujiu di ku-e. Wa kasimai ningtingmai chiujiu di ku-e. Aliuniu ngao-e haibo racham si, aliuniu Matthew 2 gu Matthew 2gu, chalad riang 1 gasu 2 katang ni ngaone. Matthew 2gu, chalad riang 9 ganiu 12 gadi rao masan siak khai bamme. Wa kasi maidung khangsum haise, aliugu speaker maidungniudi, ndanai ndanai haichiujiu, haibo lamgadi paliu dinmuijiu din masan siakjiu dinkhai mine. Haibo wa kasi maidung khangsum si, paliu si, npui nde lam tadkhai ralo, Jesu Khrista mana khai kabambo bamsi, aliu tuhoira sita mine, nami palam tadkhai rama, nami ngulam tadkhai rama, tingpi lam tad rama, tingrun lam tad rama, paliu si sita mibo-e. Sibo wan-ga, nde chiulo chiu-e sai, paliu leng, Tingwang tu, Tingwang nahpiu Jesu Khrista tu mana kakhaibo bamsi, papiu Tingwang niu paliutu pisibo bamga mazang mengtang khaira, tinggen lam ganbiu kawibo khatsi paliu leng khoilin khai bi-e. Paliu lengra, tuhoi ken gara aliu leng, aliuniu city kadi kadibo example ga din champanboga, Delhi kumbo, Mumbai kumbo masuboga, aliu npui ky tad sita mi-e sai, aliu GPS thinne, GPS niura aliutu, nang khailam tadlo, sibo bamga mengtangra, naleng kilometer 10 bamkhai-e, kilometer 5 bamkhai-e, kilometer 2 bamkhai-e, chiujiu, atu pabam siakboga mazang khai bira le, GPS chiujiu khat bamme. Sikumjiu, sibo wan-ga, sibo wa kasi mai khangsum niu, Jesu Khrista mana khaibo bamsi paliu tuhoira tad karaleng, paliu sidi npui sita mine, nde lam aliuniu chiu tad ralo, ndebo gu sai tu aliu phuilu tad ralo chiujiu, paliu makum pala kamibo wan-ga, Tingwang niu paliutu ganbiu khat paliu leng pikhai bi-e. Sibo ganbiu saisui suisui wangjiu, Jesu Khrista tu mana khai kabambo Bethlehem ga, khaoringky ga, paliutu sibo ganbiu si wang matha kap khaibo wan-ga, haibo bamga ji-e, chiujiu, paliu sibo ganbiu tu phuijiu, Jesu tu mana khai kabambo bamga, paliu khangsum si mengtang-e, chiujiu din-e. Chiu-e sai, nthainai aliu chagan, aliu kyga chagan khai kabambo si, aliugu Christmas singbangga chagan maseng khaijiu kabambo si, Jesu Khrista tu mana kabambo tingmik pui si, ningtingmai khangsum tu, chagan niu mazang mengjiu sibo bamga mazang khai kabibo kum, thainai aliu chagan masengjiu kabambo si, sibo gu pameng-e, chiujiu wa kasi maidungniu din-e. Chiu-e sai aliu paramba sira pageng bamme, aliu ky kamakga chagan maseng khai bamme, aliu ky lungga chagan piben khai bamme, sibo gu ramba siniura, Khrista aky kanung khunga lungwang bamme, haibo tanai, takum samnia sailang, ganbiu niu wa kasi mai khangsum tu, Jesu Khrista mana khaibo bamga mazang meng khai kabibo kum, thainai i aky kalungga, aky kamakga chagan masiang su khai kabambo si, Khrista aky kalungkhun ga mana wangkhai bamme, Khrista aky ga wangkhai bamme kachiubo gu madan maksai si kachiubo gu pameng si lenbo-e chiujiu din-e. Sijeng gasu aliu di, Khrista niu aliu ky ga mawang khaibo ky nungkhun thiukhe, Khrista niu aliu gu phumling ga mawang paopi thiukhe, Khrista niu aliu gu karingting ga paniu mawang bamme kachiubo si aliu thiukhe chiujiu agu message hao rabo masuang naga haibo gu ramba sidi dinkhai lane. Chiujiu aliu Bethlehem chiubo lamga aliu phuilan khe. Bethlehem chiubo nam si aliuniu maningboga, chamai kakeng nagara tuhoira, Jerusalem tadjiu, Israel tadjiu chamai keng bam mine. Aram gadi tad kataomai bamsuma bamdi sui-e, tad kamkhamai di bamdi sui-e. Bethlehem chiubo nam si, i di tad jangao jiu kachiubo gu makge, iniu poina study thiu kalubo lamga dinkhaine. Dekamlo sai, Bethlehem haise, aram kao kumjiu, aram kao kumjiu village, nam kasembo khat le chiu-e. Bethlehem haise city kadibo, Delhi kumjiu, Bombay kumjiu, Imphal kumjiu, city kadibo, state kadibo makge chiu-e. Jesu Khrista tu mana kakhaibo bam Bethlehem se village, nam poi khat le chiu-e. Chiusai Jerusalem gasu Bethlehem mengbo si, Jerusalem city gasu Bethlehem mengbo si 5 miles chiu-e. 5 mile chiu-e sai kilometer 5 kumbo si tadle chiu-e, sibo Bethlehem mengbo se. Chiu-e sai, Bethlehem chiubo lad si ndelo chiu-e sai, English lad di makge, Greek mai lad di makge, Khaomai lad di makge, Makimai lad di makge, Bethlehem chiubo ramba sira, Bethlehem chiubo lad sira, Bethlehem chiubo pazan sira, Hebrew mai lad le chiu-e. Hebrew mai lad ganiu-e, Hebrew mai lad si paramba siniu chiulo chiu-e sai, Beth chiu-e sai, Beth chiubo ramba niu-e sai, chaki chiu-e. Beth chiubo chalad keng khat si khoi tam padboga, Hebrew mai lad niu ai English lad ga han pad lamga si house chiu-e, chaki chiu-e. Chiusai hem chiu lane, hem chiubo ladkeng si Hebrew mai lad gasu English lad niu chali pad lamga taruak chiu-e. Aliu ailiang magu taruak, katu taruak kumbo kamlu chiu chiu-e. Sikumjiu hem chiubo ladkeng si taruak chiu-e. Chiu-e sai, haibo Bethlehem chiujiu nia khoi tarang wangboga, English lad gasu han pad lamga, taruaki chiujiu din-e chiu-e. Taruaki jiu, a house of bread chiu-e. Taruaki chiujiu ailiang lad niu ra han pad lane. Chiu-e sai, nde kamjiu, Jesu Khrista tu haibo bamga lungkhailo chiu-e sai, aliuniu wakasibo scholar mai, wakasi maidungniu makumjiu wanglanboga, Bethlehem namga si natiulo chiu-e sai. Sibo Bethlehem si nam kasembo poi nang-e. Jesu Khrista tu mana wang karabo si Jerusalem gadi mana wangdi sui-e. City kadi kadibo gadi Jesu Khrista tu mana wangdi sui-e. Chiudi Tingwang, papiu Tingwang gu pagu machun khat bamjiu, haibo nam kasembo, nam poi naga, village poi naga, Bethlehem tu niu kamjiu papiu Tingwang niu kadalo chiu-e sai, paramba bamme. Thainai chun aliu phui ncham lankhe, wakasi mainiu chiujiu phui wang-e. Rachel haisi Jacob nao-e. Aliu paope, haichiujiu Abraham, Jacob, Isaac chiujiu chaken chaken kum wan-ga, Rachel haisi Jacob nao-e. Jacob nao Rachel sai kamibo wan-ga, papum si dega phumkhailo chiu-e sai, Bethlehem nampoi naga si Rachel sai kamibo sai lamniu papum si phungwang lujiu Bethlehem ga phumkhai-e chiu-e. Paniabo khat singde lanlo chiu-e sai, aliuniu ngao-e Ruth racham. Ruth racham haisi Bible ga maisuang kahabo, papum pahiuna kadpadjiu, aliuleng wa kawibo katikhai kabibo rachamme Ruth racham haisi. Ruth racham sidi niu kamlo chiu-e sai, pakina si Boaz chiu-e. Ruth kina si Boaz le, Boaz siniu ganiu lungpadlo chiu-e sai, Bethlehem si paki-e chiu-e. Pakina gu pabam si Bethlehem-e. Ruth siniu kambo mailo chiu-e sai, Ruth ra Jews mai makge. Ruth ra Tingwang niu kapa tam pad mibo, Tingwang niu kapa kapadbo kaikik, Abraham, Isaac, Jacob kaikik makbo-e para. Ruth ra ndelo chiu-e sai, Gentile mailiu. Nang i kumbo, Tingwang niu, aliu Gentile mai leng di, Israel mai leng di, Hebrew mai leng di, aliu mathiutu Tingwang lungsa-e. Chiu tadi, Tingwang gu chabang chabi phuiwangboga, Jesu Khrista tu mana kawangbo, chabang chabi phuiwangboga, Ruth sira, Jews mai makge, Ruth sira Gentile mai-e chiu-e. Chiusai, sibo Ruth si, Boaz nao thiujiu Bethlehem ga chiujiu, panai gu karingting si chiujiu loikhai-e chiu-e. Pasum magan de aliuniu ngaolanlo chiu-e sai, Bethlehem nam kasembo poi na gasu, chawang David, Israel mai gu characham, tadkamibo characham phuiwangboga, chawang David kumjiu, lung kawibo, pazan katadbo, maksai kamanonbo, charadu kasibo, chawang khangkhat, Israel mai ruangga lungpad kamibo, paniu na kating gasu, chabon ting gasu, mily khangjiu, palu thiujiu lungjiu, pagu chabon ringting, pagu na, pagu ringting lung kakhang si, Bethlehem gasu niu-e chiu-e. Chiusai, kanam thuboga, Tingwang niu nakamjiu, nam kawi kawibo, city kadi kadibo, tisu kamibo namga nakamjiu pi lungwang khai makjiu, Jerusalem mungga, Bethlehem nam kasembo poi village ga nakamjiu, Tingwang nahpiu Jesu Khrista tu nakamjiu pi lungwang khailo chiu-e sai. Kanam thuboga, Old Testament ga, Micah mangiu gu niaga chiujiu, Jesu Khrista tu lungwang karaleng, Old Testament ga kaguangbo chamret ga chiujiu raokhai-e. Semthubo nam, semthubo village ga, Tingwang nahpiu Jesu Khrista, Israel maidungtu rankhai rabo, chawang si lungwang rabo-e chiujiu, Micah ga, Old Testament kaguangbo chamret ga raokhai kamibo si, piwan kathui khai raleng, Jesu Khrista, Messiah, Tingwang nahpiu Jesu Khrista tu si, haibo, nam kasembo poi naga village ga, Bethlehem ga pi lungwang khai-e chiu-e. Chiu-e sai, dekamjiu, haikumbo nam kasembo poi ga lungwang khailo chiu-e sai, Jesu niu paniu phuibo sira, iniu lung kawangbo si, lung kawi maileng, iniu lung kawangbo si, wa kasi maileng, iniu lung kawangbo si, pazan katadbo maileng I lungwangbo makge. Chiudi, iniu lung kawangbo si, chamai jat hina leng, kasembo kasathubo bamga maksai, semthubo bamga iniu lungwangbo si, mai hina leng I lungwang khai-e chiujiu, sibo ladkeng, sibo ramba si madujiu, Bethlehem nam kasembo poi ga pa lungwang khai-e chiu-e. Chiu-e sai, aliu dekamjiu, wangjiu kabambo mai aliudi makum di sui-e. Chawang-e chiu-e para, chiuliuniu dekamjiu haikumbo, matom kyga, khaoring kyga, haikumbo kyga dekamjiu pa lungwang khaijiulo chiu bamdi sui-e. Tuhoi, aliu, Jews mai, tuhoi Jews mainiu ra chiujiu malumme, Messiah, aliutu rankhai karabo, aliuleng chawang lungwang ne, lungwang ne chiu kabambo Messiah si lungwang makha-e chiu-e. Tuhoi Jews mai kasiamaira, aliutu rankhai karabo, Messiah, Tingwang nahpiu lungwang rabo-e katiubo si aliuleng ra lungwang makha-e chiujiu, malum makjiu kabambo maidi kengna ga bamkha-e chiujiu, wa kasimainiu dinne. Chiujiu paliuniu maningbo ra, chawang, aliuleng chawang lungwang karabo piura, kalen lung kawibo kyga lungwang di sui-e maksai, aliutu, aliuleng chawang thiukhai karabo piura, para wadi kawatbo hajiu, mansaijiu lungwang rabo-e chiubo gu, paliugu machun ga bamme chiu-e. Sijeng gasu, aliuleng ra, Tingwang nahpiu, Messiah katiubo piu si wang makha-e chiujiu, tuhoi katang na gadi, malumjiu kabambo mai keng bamkha-e chiu-e. Chiu-e sai, nthainai chun, aliugu topic hangga, dekamjiu, Jesu Khrista tu, khaoringkuang ga khailo chiubo lamga aliu makhem thiu lankhe. Pawan ga tad bamme chiudi I kalang pawan ga dinloi ra kamne. Aliuniu maning-e, khaoringkuang chiu-e sai, kapiu pen nia sumniu, jupi chanlu nia chiujiu majikhai bamra kumme chiujiu aliu maning bamdi sui-e. Chiudi, wa kasimainiu, nda tad kamibo, chara chamtu phuiwangboga, khaoringkuang chiu-e sai, tasingkuang niu kam makge chiu-e. Khaoringkuang si, tuhoi Hebrew mai, Jews mai gu tacheng tajai lam phuiwangboga, khaoringkuang chiu-e sai, paliuniu ra tatuniu bunglujiu, sibo lungga, chakhao leng, magao bamniu sui-e, nde ndelo danlujiu, tatuniu bung kalubo chakuangga sikhai-e, chiu-e. Khatdi, paliuniu wa kamchiu suboga, wa thin suboga, kakengboga tatuniu bung kalubodi paliu thin-e, chiu-e. Paliugu culture, paliugu tradition, paliuniu lungkhang kamibo paliu paope gu, Israel mai Jews mai gu phuiwang-e sai sichiu-e, chiu-e. Aliuniu nthainai video ga ngao-e, chame ga ngao-e, matomky ga chiujiu din-e, maksai, khaoringkuang chiu-e sai, kapiuniu kam kalubo, kasingniu kam kalubo tu aliu malumme. Chiu makge chiu-e, khaoringkuang Jesu Khrista tu mana wangjiu, sibo nai chun, takhon chun kum mawan ga, aki mawan ga, Jesu Khrista tu mana lujiu kakhaibo kuang sira, tatuniu bung kalubo kuang ga khai-e, chiujiu, maiwa kasi mainiu din-e. Haikumbo di aliu sira pageng bamme. Aliu Christian maina khat thiujiu, Arapiu niu mana kawangbo, Arapiu niu nachiujiu mana khailo, Arapiu si nachiujiu lungwanglo kachiuboga, maiwa sitang kamakmai, makum tanglu kamakmai niu maniuboga, aliu si han chaliboga, hansuboga kam mao mi-e sai. Atu mai kengjiu nui karabdi bamme, maning mao karabdi bamme, siniu, aliu haikumbo di sira pageng bamme, chiu sidi dinkhai lani-e. Chiu-e sai, nthainai chun, mily khonmai, haichiujiu sam samjiu wang mida khe, mily khonmaidung hai, dekamjiu, Tingwang niu, mily khonmaidung tu, Tingwang nahpiu Jesu Khrista, mana wang bamme, chiujiu, pagu announcement, paniu dekamjiu, mailung kawi kawi mai chawang tu di dinjiu sui-e, Herod khuga di pa dinjiu sui-e Tingwang. Maksai, Jews mai, Sadducee mai, Pharisee mai, phaimiu kakungmaidung di kengga bamme, si makhu di, Tingwang pi dinkhaijiu sui-e. Dekamjiu, si makhuga din makjiu, mily khon makhuga dekamjiu, Tingwang mana wang bamme, chiujiu, announcement, Tingwang gu maza siniu kiujiu dekamjiu, mily khon makhuga dinkhailo, chiu-e. Chiusai, mily khonmai sira, sibo chaken gara, mily khonmai sira, paky palu di kasamai-e, chiu-e. Thaidao ra aliu mily khonmai chiu-e sai, paky di bamme, palu di bamme, mily kakengmainiu lung di lungwi-e, chiuma chiumalo. Chakhao kakengmainiu lung di lungwi-e, chiudadi, nda takum samnia sailam, Jesu Khrista tu mana wang kamakhabo suanglamra, mily khonmai chiu-e sai, sathubo mai thiu-e, chiu-e. Paliu rai manamsabo nkhiu tamibo, paliu phaini sike tad tadbo, maluang lam, mai pam kamakbo bam lam mengjijiu lungjiu, paliugu kamidungtu milydungtu khuanjiu, haichiujiu paliu kidi, haga bam wiga bam chiujiu, kabangbo pakhai khatdi bam makjiu chiujiu, lungtuengjiu tadjiu, paliugu lunlung gara, sathubo, nathubo lunlungga mily khonmainiu lung-e chiu-e. Sibo wan-ga, dekamjiu, Gabriel, Tingwang gu nza siniu kiujiu, naliutu rankhai karabo piu, Tingwang nahpiu si, Bethlehem, khaoringky ga mana wangkhaijiu bamme, chiujiu dekamjiu, nzadungniu announce thiukhailo. Dekamjiu, chawang kadimai, lung kawimai, phaimiu kakung kakung khuga tad makjiu, dekamjiu, mily khonmai khuga dinkhailo, chiu-e sai. Aliu makumra bamme, haisi dekamlo chiu-e sai. Tingwang niu aliutu madu lenkhaibo ra. Maramai leng sira, doctor pageng bamme. Aliu si bamme, maramai leng si doctor pageng bamme. Chiudi, mara kamakbo mai lengra, doctor bambidi pageng bam makge. Sikumjiu, Tingwang gu machun, Tingwang gu maning sira, paniu linkhaibo si, paniu wangkiubo si, aliu chamaina, kadi kadi, lung kawi hai makge, lung kasa hai makge, palun kawi palun kasa phui makge, Tingwang niu kiukhaibo ra, mai hinatu chakung chamiu thiu makjiu, paniu aliu mai hina leng lung wangkhaibo-e chiubo gu sidi, aliu mily khonmai gu lunlung ganiudi aliu ngao-e chiujiu din-e. Chiu-e sai, paniaboga aliuniu nde dinlan lalo chiu-e sai. Kadihpiriga agi-manaibo. Agi-manaibo si Tingwang niu aliu leng lung wangjiu, paniu thainai chun kumboga, khaoringky ga, matomky ga, example ga aliuniu matomky, matomky chiu din-e. Chiudi Bible kaniu dinbora khaoring kyga, khaoring kuangga chiu-e. Kami kyga chiudi makge, marui kyga chiudi makge, maksai tathe kyga chiudi makge. Chiudi alui kyga, matom kyga chiubo gu exact di pi makge. Chiudadi Bible niu dinbora khaoring kyga chiu-e. Chiu-e sai, dekamjiu, Jesu Khrista hai chamai lun thiujiu, paniu kamjiu aliu leng lung wanglo chiu-e sai. Tingwang sira aliuniu maning-e. Tingwang nahpiu Jesu Khrista ra pumtan bamjiu para chara-e chiujiu di aliu maning-e. Yo, sidi maji-e. Siji mai-e chiu makge. Tingwang ra chamai-e khatdi Tingwang ra chara-e chiujiu wakasi mai, scholars mai, wakasi mainiu din-e. Tingwang ra chara-e khatdi chamai-e chiujiu din-e. Chiubo wan-ga Tingwang pa chamai tu rankhai raleng, pa chamai lun thiujiu wang maksai ra daola mine.